को बड़ो घमंड रानी, तुमको बड़ो घमंड, तुमको बड़ो घमंड रानी, तुमको बड़ो घमंड। आंखें फट जे देख तुम्हारी जब हम पेले। आहा। का? इन्हें बेटा पेल के दिखाओ। इनकी पार्टी में पूरे बिगड़े ही बिगड़े रह सब रही। अभी झीका बाय खों दे, जो भी एक नंबर को हरामी। आंखें फट जे देख तुम्हारी जब हम पेले, हाँ जब हम पेले, हाँ जब हम पेले। जैसे का कहते हैं? दंड बैठक कसरत। जैसे कहते हैं सीताराम दशरथ और दंड बैठक कसरत। अच्छा, कसरत की बात कर रहे हैं। आंखें फट जें देख तुम्हारी जब हम पेलें। ऐसे आओ बेटा। अच्छा, माधव कक्का लगा रहा है, कोई बात, अरे, यार हट। हैं? अब ऐसे ही अपना हिंदुस्तान बढ़ने लगा है। अब तो आदमी आदमी पे चढ़ने लगा है। माधव कक्का तुम लगाओ, तुम लगाओ बैठक, कोई दिक्कत थोड़ा सी, खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ, ऐसे आओ सामने। देखो रानी, अबे तुमने जाकी देखी दंड बैठक कसरत, हमारे माधव दाऊ की देखो। आंखें फट जें देख तुम्हारी जब हम पेलें। लेओ, देखो रानी, लेओ, लेओ। ऐसी पर के होत दंड बैठक कसरत। नहीं, नहीं, सो गए राजा, सो गए। सो गए राजा, जगे हैं, जगे हैं, नींद सता रही। ये कहीं कसरत नहीं कर पाई, नहीं कहीं में सो गए भी। ओ करोटा ले लो राजा, लेओ करोटा ले लो राजा भवानी सिंह ने। करोटा ले लो राजा। ए चपगाओ चुनरिया को छोड़, करोटा ले लो राजा। चपगाओ चुनरिया को छोड़। बोनी करा दी तुमने। सही कह रहे, हमें लग रही थी आज हमारी बोनी ही नहीं भई है। क्या बात है, बहुत बहुत धन्यवाद है जो आपने हमारी बोनी करा दी। तुम लेकिन जो समझो कि बोनी कराई भी तो कौन ने कराई? हाँ। बजेरे को नाम ही साँड़ है। सही कह रहे। भगवान कसम। माधव काका खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ, ऐसे आओ, ऐसे आओ। क्या तो का कह रहे? I love you, Radhe. इस स्टाइल से कितनी कतई। भगवान कसम, तुम्हारे तो नंग नंग में रस भरो। इन्हें ना दो कितना मजाक करे, एक देखो है। भरो ही है दादी, रस तो भरो ही है। दादी, आई लव यू। I love you. I love you. You. हाँ। अपना अपना तरीका खुद बोलबे को देखो। समझ गए, लेकिन तुमने का कही, टेंशन नहीं लेना है। बस तुम जो मान के चलो, सवेरे तुम्हारा रिजर्वेशन करवाने पड़े। हाँ। रानी के संगे तो तुम जो वही वर्ग हमारे संगे जा रहे तुम। है ना, का ले रहे तुम तो होना ही जो गुप्त गोदावरी में मुड़ी पटाको। हैं? देखो रानी, देखो बाप कसम है। भगवान कसम, लुगाई भी क्या चीज बनाई। ईश्वर कसम का कै रहे। देखो तो रानी, तुम्हें हमारा कौल है। देखो तुम तो होना चेहरा के भाव देखो बस, का कै रहे। पे तो जितेक बने भैया उतेक डार दो। हेलो, हेलो। ये रानी कुशवाहा। श्री राधे। रानी, बढ़ाओ ना। हेलो। हाँ, कितेक डरवाने, बढ़ाओ ना, बढ़ाओ ना। तुम शांत बैठे रहो, नीचे फेंक दें नहीं ता, समझे? हमें जित्ते जो कछु चाने हो जो हम ले लें, तुम काहे मरे जा रहे हो? चाने हो जो सो ले लें। हेलो, हेलो, श्री राधे, हेलो, हेलो। जाने कितेक चाने भगवान कसम, जो एक ऐसी गायिका है रानी कुशवाहा, जाने कौन कौन तुम देखो, फालतू की बात है तो बोलो नहीं, के समझ में आई बात? जाने किते कलाकार तुम्हें दुनिया जानत, पूरी बुंदेलखंड जानत है। जाने तुम का का बोलते ये? जाने किते कलाकारन ने डारो इनमें सुर। जाने कितने कलाकारन ने सुर डारो इनमें, रानी कुशवाहा में। आय हाय। अच्छा, कलाकार सुर डारे हमने। जो फालतू की है। करा हम तो डार दें दूसरन के में सुर। भगवान ने हमें ऊपर ऐसे पहुंचाओ, सुर डार के, समझे? तुम में हम में डार रहे सुर जी। खुद में सुर नहीं है, चाहे कछु बेसुरो गा देत है। और हम जाके देखे छिक छिक जाके गोड़े बोका जावे, बोका जाके, उको अर्थई ना मिला जो उखा भी हुक देत है। हमारो कोनो गीत ऐसो नहीं है जो बिना अर्थ ही होए। हम कछु भी गाउत, पहले उको अर्थ निकाल ले जब गाउत, ठीक है? तुम जैसो नहीं गाउत आए। सुनो हमारी बात पहले। तुमनो है अर्थ और हमनो है करंट। हाँ, बाप की यार। तुम्हारी कसम, तुमनो है साड़ी, हमनो है पैंट। तुमनो है अर्थ और सही कर लगा तो लंगड़ा लूला तेपटा मूड़ में गंजा होए, इनसे दोस्ती जब करे जब हाथ में डंडा हो। जे चीजन से हमें फर्क नहीं पड़ रहा हो। रानी, एक और कहावत है, एक और कहावत है। अरे, वो अच्छी नहीं लगा तुम्हें कहा। एक और कहावत है कि लंगड़ा बड़ो तरज्जा और हंगतन वास्तव में बहुत बेकार इंसान। और हंगतन में मारे चिरैया। हाँ, अगर कोऊ हमारे चक्कर में पड़ गई। यही से तुम्हें लंगड़ा बना भगवान ने। अगर तुम दो इंच से साजे होते तो जाने का करते, डेढ़ टांग के होके भी आदत है फिर रहे बिल्कुल। सुनो, यही से कह रहे ब्रजेंद्र जी। जा सका मतलब, चाहे हम डेढ़ टांग के हो, चाहे एक टांग के हो, आप लोग बताओ, हम बराबर दे रहे सहयोग के नहीं दे रहे? बहुत दे रहे। बराबर दे रहे सहयोग के नहीं दे रहे? और आप लोग एक बात बताओ कि जैक कितेक छोटो होत है, और जैक 14-14 चक्का टांग देत। हमारी तुम जैक नहीं, समझे? हाँ, जैक नहीं है, जो तो माल पैक है। हाँ, हाँ। भगवान कसम रानी। ये सऊद मेल। हाँ। पैक माल ऐसो होत। पैक माल ऊके कही जात है, बिल्कुल सील बंद होत। हाँ, भगवान कसम रानी, तुमने सील की कह रही। अगर जैसे अपन साड़ी लेत हो कि पन्नी बिल्कुल पैक होत, होत के नहीं? कोनो दवाई लेवे जाओ, सिरप लेवे जाओ, वो भी पैक होत, ऐसी चीजन से कही जात पैक। रानी। दारू की दुकान पे चले जाओ, तो बस इसका भी पैक होत है। ऐसी कोई पैक बंद है। रानी, हाँ। जब तुमने देखो है कि सील टूटत है, आवाज कैसी आत? हमें नहीं पता। देखो, हम बताएं आपके लाने। हम ना जे चीजें पियत हैंगे, सो ना हमें पतो आए। देखो, सुनो, लेकिन हमें जे तो पतो के सील बंद ऐसी होत है। देखो, हम बता रहे रानी, तुमें नहीं है वो चीज को स्वाद। हम बता रहे, जब सील टूटत है तब कैसो स्वाद, कैसो आत है? कैसो? हाँ, सही की। पूरा पता है इनके बारे में, वास्तव में। तैसे तो कह रहे थे। इन्हें देख के जरूर लग रहा होगा जैसे शंकर जी की बारात में से भागे आए हो जैसे। का उनकी बारात में ऐसे ही कहते, लंगड़ा लूला ते पटा। सुनो लेकिन बिरजन जी, ए दो अक्षर के लाने बिरजन, दो अक्षर के लाने। मरे काय खो जा रे राजा, दो अक्षर के लाने। ओ राजा कितनहु मूड़े मारो प्राण धरो चाहे गाने, राजा दो अक्षर के लाने। राजा कितनौ मूड़े मारो, प्राण धरो चाहे गाने। अरी पर नारी से पंगा लेवे पर जे होश ठिकाने, राजा दो अक्षर के लाने। अरे पर नारी से पंगा ले रहे, पर जे अकल ठिकाने। अरे जौन दिना बिद जियो चक्कर में डरे डरे मुँह बाने राजा दो अक्षर के लाने। डरे मुँह बाने, और पर नारी से काय रीझ रे काय भये दीवाने, राजा दो अक्षर के लाने। पर नारी पे काय रीझ रहे और काय भये दीवाने। और राजा कौन कमी है घर में काशी राम लिख पाने, राजा दो अक्षर के लाने। अरे दो अक्षर के लाने ओ राजा। ये उस समय की बात है जब रावण माता सीता का हरण कर लाया, तो मंदोदरी रावण से कह रही, ए दो अक्षर के लाने राजा, दो अक्षर के लाने। ए घर में, जे बिरजन तो ऐसे हैं भैया, घर में चून चनन को नहीं इनके, घर में चून चनन को नैया सो मरे जात बड़वाई को, बड़वाई को, ओ धुतिया नैया लुगाई को, धुतिया नैया लुगाई को। हमरे घरे मखमल के गद्दा। तुम्हारे दद्दा ने ना देखे हुई है, कै रए के मखमल के गद्दा हैं। और जाड़न में कुकरे डरे हुई है, जाड़न में कुकरे डरे हुई है। चली गे मोरे गाँव, चली गे मोरे गाँव, चली गे मोरे गाँव। भारत कुशवाहा जी जो कि बीडीसी प्रत्याशी हैं, 100 मुद्राएं आपने दी हैं। चली गे मोरे गाँव, चली गे मोरे गाँव, चली गे मोरे गाँव। और फूलन सजे मोरे बंगला, चली गे मोरे गाँव, फूलन सजे मोरे बंगला। हम तो तुम्हारी प्रेम दीवानी। ए, हम तो तुम्हारी प्रेम दीवानी सो, तुम सो तन लो जा रहे हो, ये जा रहे हो, उसो तलो बासी खा रहे हो, उसो तलो बासी खा रहे हो। पीपर बारो भूत गोरी पे, पीपर बारो भूत, पीपर बारो भूत गोरी पे, पीपर बारो भूत। दिन में मांगे सेव संतरा, रात में मांगे, रात में मांगे, रात में मांगे भभूत। काहे, भूत भभूत ऐसे मानत है? का जे जाने का कह दे, कछु ठिकानो नहीं।अब नहीं डट रहा डांटे रानी, अब नहीं डट रहा डांटे। ओ हमें बता दो बिरजन, कब से बनाई नहीं है। बोलो आनंद कंद भगवान की। दोनों हाथ ऊपर करके बोलो बंसी वाले की। खाटन की बात कर रहे हैं, आप लोगन को गलत नहीं लेना है। जे खाटें बनाउत, प्रोग्राम करके जात हैं, ऊके बाद में जे खाटन को काम करत हैं। आप लोगन खाँ कहूँ बनवाने होए तो बनवा लीजिए ना, बहुत अच्छी बनाउत जे खाटें। हाँ, हाँ, वो जो बनाओ जो। बैठ जाए जी। अरे जितनो मजा चौरन में नहीं। सुन। अरे जितनो मजा चौरन में नैया सो, उतनो मजा है माड़ में। और जितनो मजा काऊ में नैया सो, उतनो मजा है जुगाड़ में। जितनो मजा काऊ में, जितनो मजा काऊ में नैया सो, उतनो मजा है माड़ में। जितनो मजा चौरन में नैया सो, उतनो मजा है माड़ में। जितनो मजा काऊ में नैया सो, उतनो मजा है जुगाड़ में। जितनो मजा काऊ में। बड़ी प्यारी धुन बजा रहा है हमारे बैंजो वाला। हटा दे जीजा, हटा दे जीजा, ए हटा दे जीजा, हटा दे जीजा, ए जिज्जी को छोड़ मोए पटा ले जीजा, पटा ले जीजा, पटा ले जीजा, ए जिज्जी को छोड़ मोए पटा ले जीजा, पटा ले जीजा, पटा ले जीजा। लेकिन ब्रजन जी, मन भर गओ है तुम में राजन, ए मन भर गओ है तुम में राजन, जो लो तुम राजी बाजी। जो लो हम तुम्हें राजी बाजी, का कर ले मुल्ला काजी, हाँ, का कर ले मुल्ला काजी। ए मन भर गओ है तुम में राजन, हाँ, मन भर गओ है तुम में राजन। जो लो हम तुम्हें राजी बाजी, ए राजी बाजी, तो का करे है मुल्ला काजी, तो का कर ले मुल्ला काजी। ले ब्रजन जी। अरे ऐसे ना देख तू मुझको रे, ओ मेरा बदन अंगूरी। अरे ऐसे ना देख तू मुझको रे, मेरा बदन अंगूरी। और छोरा छिछोरा तू लगता है, रखना मुझसे दूरी। अरे छोरा छिछोरा तू लगता है, रखना मुझसे दूरी। मेरी कम है उम्र। हाँ। मेरी कमसिन उम्र। अरे रुकियो भैया, वैसे कै साल की हो रानी? कम है अबे। कितने कम है? मुझे 17-18 की। 17-18 की नहीं है, कम से कम तुम 55 से तरे नहीं है। तुम्हारे बाप की हाड़ है 55। तुम्हारे खसम को तुम्हारी आँखें फूट गई हैं, लगत पावन के संगे संगे तुम्हारी आँखें चली गई। कह रहे हमाई कमसिन उमर, हमाई पतली कमर। और का? जो पतली कमर है, पूरो कमरा है। ऐसे ही को पतरी। और का? मोटी तो ऐसी, हम जैसी चार बनें, उन्हें कोऊ, मतलब, उनसे कही जाए तो मोटी। जो रानी हम तो ना ज्यादा मोटी है, ना ज्यादा पतरी है, तुम्हें पतो नैया। दार और लड़की पतली अच्छी नहीं लगत आए, हिसाब की होए, बढ़िया, ना ज्यादा मोटी, ना ज्यादा पतरी, हम ऐसे ही है। हमसे कोऊ नहीं कत तुम मोटी हो। सबको का, जब सामने देखे थे, मैं कहला, "रानी, तुम मोबाइलन में तो इतनी मोटी दिखाती, लेकिन फालतू में तुमसे आदमी मोटी मोटी लगे थे कि अभी तुम हो नहीं है, लेकिन मोटी हो।" सुनाई से ब्रजेंद्र मेरी। लेकिन बिरजन जी, ए तुम गावो अच्छा, हम गावे बारी। ए तुम गावो अच्छा, हम गावे बारी, सो कौन कमी है जोड़ी में। ए तुम गावो अच्छा, हम गावे बारी, कौन कमी है जोड़ी में, बिरजन जोड़ी में। कोऊ काऊ से कम है नैया, कोऊ काऊ से कम है नैया, रात की होड़ा होड़ी में। कोऊ काऊ से कम है नैया, रात की होड़ा होड़ी में। ए मैं हो रानी झांसी बारी। अबे जे कह रहे थे कि केस मतलब 76 हटा दें, कहूँ जो करवा दें, पटक के मार दें। ऐसे कह रहे ब्रजेंद्र जी। ए मैं हों रानी झांसी बारी, लक्ष्मी बाई से कम नैया। कोऊ हमसे टक्कर ले लेवे, इतनी काऊ में दम नैया। कोऊ हमसे टक्कर ले लेवे, इतनी काऊ में दम नैया। लेकिन कहना है, दम होवे आजमा लो, दम होवे आजमा लो, तुम पकड़ हला दो। बस इनके लाने जोई आउत अकेलो और कछु नहीं आउत। साजो तो कबहूँ इनके मुँह से सुन नहीं लीजो, कबहूँ नहीं सुनियो साजो। भगवान कसम खा के कह रहा है। कहा लालो? ये बात साहित्य में गाओ तुम तो जब जानें, तुम गावे वाए हो। ये बात उस समय की है। हाँ, जा बात तो तुम सही कह रहे। जब अंगद जी लंका में पहुंच जात हैं। हाँ, आज कही तुमने अकल की बात। जब उनको तो नहीं हला पाओ तो कोऊ ने, लेकिन हम तुम्हारो सो हला दें। काहे एक तो तुम्हारी टूटी है, एक ही तो हलाउने के लिए। जब अंगद जी लंका में पहुंच जाते हैं, अपना पैर जमा देते हैं। हाँ। लंका के सभी योद्धा लगे हैं, अंगद जी पैर जमाए हैं। बड़े-बड़े वीर योद्धा अंगद जी का पैर नहीं हला पाते हैं, चिगा नहीं पाते हैं। तब अंगद जी ने कहा, दम होवे अजमा लो, तुम पकड़ हला दो, दम होवे आजमा लो तुम पकड़ हला दो। रानी कुशवा आ रही आज, रानी कुशवा आ रही आज, ज्यादा घमंड पे एक बेर हाथ फेरो तुम मोरे। काय पे? खुंड पे। रानी कुशवा आ रही आज, रानी कुशवा आ रही आज, ज्यादा घमंड पे। एक बेर हाथ फेरो माधव के। माधव की खुंड ही नहीं है, बाल है। आज फिरवा देवे का? के माधव अपने बाल बना लो। अरे माधव अपने बाल बना लो, डाल बात कर रहे हैं। बार अच्छे नहीं लगत, चीकनो मुँह अच्छो लगत जैसो हमाओ है। मोबाइल दिखाओ। हे माघबू अपने बार बना लो, दाढ़ी करो clean। ए लगे हो number one के छोरा, मैं हो छोरी बड़ी हसीन। लगे हो number one के छोरा, मैं हो छोरी बड़ी हसीन। Hello, hello. उमर मेरी पतली कमर, मेरी कम है उमर और पतली कमर। पैसा ले लो। दे दो। के एक चीज है ऐसी जी में और चले नहीं सोच आई रे। सो राम धई बाहे चीज लुगाई रे, राम धई बाहे चीज लुगाई रे। कई एकन को लड़वा दो हम लोगन ने, कई एकन को मरवा दो, ओ कई एकन को गड़वा दो, कई एकन को तरवा दो, कई एकन को लड़वा दो, कई एकन को मरवा दो। अबे बिरजन तुमने सुनी होए, एक औरत ने अपने आदमी को काट के ड्रम में भर दओ तो। बा है लुगाई चीज, तुम कह रए ते अबे लुगाई का चीज बनाई। कई एकन खों लड़वा दओ, हमोरे चाहे तो लड़ाई बचा ले, हमोरे चाहे तो लड़ाई करवा दे। हमोरे चाहे तो चाची की जान बचा ले, चाहे तो फांसी चढ़वा दे। कई एकन को लड़वा दो, कई एकन को मरवा दो, ओ कई एकन को गड़वा दो, कई एकन को मरवा दो, कई एकन को लड़वा दो, कई एकन को तरवा दो। ए, जी, के महाभारत और रामायण में यही पे मची लड़ाई रे। राम धई ऐसी चीज लोगा। महाभारत में लड़ाई भई हमोन के चक्कर में, रामायण में लड़ाई भई हमोन के चक्कर में, आसाराम बापू जेल में डरे हमोन के चक्कर में, जितने भी कांड हो रहे सब हमोन के चक्कर में हो रहे। और रानी, जो काय के चक्कर में फिर रहो? वो अपने चक्कर में फिर रओ, सब अपने अपने में हैं जुगाड़ में। हम जा कै रए हमोरे नहीं होते ना, तो हम जा कै रए घर नहीं चलते, हमोरे नहीं होते तो कोर्ट कचहरी नहीं चलते। बिल्कुल नहीं चलती। काय को चल रहे थे जब हमोरे नहीं होते, सब हमइयों की बदौलत हो रहो। लेकिन जा बात सही है, बड़े-बड़े विज्ञानिकन ने हिमालय पहाड़ की भी दूरी नाप लई। वैज्ञानिकों ने हिमालय पहाड़ की भी दूरी नाप लई, समुद्र की लंबाई और चौड़ाई नाप लई, लेकिन आज तक काऊ ने लुगाई की साया की लंबाई और चौड़ाई नहीं नाप पाई। बड़े-बड़े वैज्ञानिक और ऋषि मुनि संत महात्मा भी फेल हैं। एक कवि ने कहा है कि सिंह के नौ पे बसे और मुख पे बसे भुजंग। सिंह के नौ पे बसे, मुख पे बसे भुजंग, और बिच्छू के पीछे बसे, नारी के सब अंग। नारी के रोम रोम में, नंग नंग में जहर है, लेकिन काली खोपड़ी वारो बाय चचोर रहो। भगवान कसम रानी, काली खोपड़िया वालो इंसान ऐसो बनाओ ईश्वर ने, या नारी के नंग नंग में विष है, नारी के रोम रोम में जहर है, लेकिन कारी खोपड़िया वालो बाय जीभन से चाट रहो। ए महाभारत और रामायण में, महाभारत और रामायण में यही पे मची लड़ाई रे। सो राम धई बा किशन जी। भोले पे चढ़ गई गंगा। भगवान भोलेनाथ के सिर पे माता गंगा बैठी। भोले पे चढ़ गई गंगा, सिंहा पे चढ़ गई दुर्गा। ओ सालक राम जी पे तुलसा, सो हर गंगा हर हर गंगा। सालक राम जी पे तुलसा, हर गंगा हर हर। के काली बन के सीता चढ़ गई सो लोग पे चढ़ी लुगाई रे। माता सीता ने काली का रूप रख के भगवान भोलेनाथ के ऊपर चढ़ गई। सो काली बन के सीता चढ़ गई सो लोग पे चढ़ी लुगाई रे। राम धई ऐसी चीज लुगाई रे, राम धई बाहे चीज लुगाई रे, राम धई बाहे चीज लुगाई रे, बाहे चीज लुगाई रे, बाहे चीज लुगाई। दिल लगी ने दी हवा, थोड़ा सा धुआं उठा और आग जल गई, और आग जल गई, और आग जल गई तेरी मेरी दोस्ती। ये फिल्मी दुनिया वालों ने गाया है, कीर्तन लेन वालों ने गाया है। बात की एक बात में, पहली मुलाकात में, बात इतनी बढ़ गई, बात इतनी बढ़ गई, ये चरणों में रहने वाली, चरणों में रहने वाली खोपड़ी पे चढ़ गई, चरणों में रहने वाली। खोपड़ी पे चढ़ गई, हाँ, खोपड़ी पे चढ़ गई, हाँ, खोपड़ी पे चढ़ गई। चरणों में रहने वाली खोपड़ी पे चढ़ गई। माता गंगा भगवान भोलेनाथ के ऊपर सिर पे चढ़ी। भगवान भोलेनाथ की साली माता गंगा खोपड़ी पे चढ़ गई, हाँ।